Priye. Me si sa dir twa isi, to bizin liber twa. Tou dimoun ki koz ninport, pa pran zot kont, parski Bondie pe averti twa. Satan fer bann dimoun koze, koze, koze pou to pa pe kapav pran le spirituel. E zour, mo frer, mo gagn sok terib. E sa li revey mwa depi sa dormi spirituel ki mo ti pe fer. Kan to dormi spirituelman, sel kout Satan li atak twa. Pa krwar Satan kontan twa, Satan zame pou kontan twa. Pa krwar kan to al fer enn pak ek Satan, ale mo fer enn pak ar twa, me to larg mo fami, li enn manter, li pou dir twa wi, me li pa pou larg to fami, li pa pou larg twa, li pa pou larg to zenerasion. Amen. Alléluia. Nou kontinie. Tenez-vous donc prêts, ayez la vérité comme ceinture autour de la taille, portez la droiture comme cuirasse, mettez comme chaussure à pied le zèle à annoncer la bonne nouvelle de la paix, prenez toujours la foi comme bouclier, il vous permettra d'éteindre toutes les flèches enflammées du mauvais. Flèche. Mo dir zot, kan zot larg enn fles lor Satan, li larg sa lor zot mem ankor enn kout, si zot pa prepar zot, ok? Et recevez le salut comme casque et la parole de Dieu comme épée donnée par l'Esprit Saint. Sa lepe la, li powerful sa, ok? Et par toutes sortes de prières, de demandes, priez en toutes circonstances, grâce à l'Esprit. Veillez à cela avec persévérance. Priez pour tous ceux qui appartiennent à Dieu. Priez aussi pour moi, afin que Dieu m'inspire les mots justes quand je m'exprime et que je révèle avec assurance le projet du salut. Nou bizin fer enn fason nou priye pou nou bann dimoun e nou priye pou frer James. Kan latak lor frer James boukou, parski se li latet de sa legliz la. Anfin, legliz se pou Die, me Die inn revel le frer James pou pran sa legliz la. Si frer James pa ti ekout Bondie, pa ti fer le neseser ki li ti pou la, li pa ti pou la, sakenn ti pou enn lot legliz, kapav ti pe drame par isi, par laba, me Die, frer James, seki li fer, perseverans, seki li fer, nou pa kone dan le sekre, the secret place. Enn dimoun vini dir, kifer frer James pe fer tou sa la? Me Die li trouve seki li pe fer. Dakor? Se pou sela, fode pa nou zalou, parski nou pa kone kot frer James pe marse. Fode pa nou zalou, nou pa kone kot mwa mo pe traverse. Nou pa kapav zalou zot, nou pa kone kot zot pe traverse. Sa, fode pa nou zalou nou kamarad, me nou bizin ena sa intimate relationship la with God. Kan nou trouv enn dimoun, nou dir, Die, mo pa kone kifer, zot trouv enn gran minister, mo pa kone ki sa dimoun la inn pase. Mo pa anvi mars dan so soulie, parski mo mem mo pa kone si mo lavi mem pe difisil pou mene. Kouma mo pou kapav asize koz bann lot dimoun? Evit koz zot dimoun, zot koze, parski nou pa kone ki zot traverse. Amen. Alor, si nou pe tann enn tipe minit, nou ti pe anvi al lor Mozes 136, la présence de Dieu. Nou anvi lir sa verse de Mozes, sa li tro zoli. E Bondie fer mwa ouver Mozes le matin, mo pa kone, Bondie fer mwa ouver Labib kot to le. Mo ouver Labib, Exode 33. Mo lir sa 1 a 23. E yer, kan mo ti pe priye ant 1 er, 3 er dimatin, mo dir Bondie, kouma, mo le kone kisannla to ete. Pou mo kapav koz to parol, kan dimoun al rakont zot mo papa kisannla, mo bizin kone kisannla mo papa. Kan kanet vini, ok, wi, Labib inn dir sa, inn dir sa, sa toultan mo legliz, wi, Labib inn dir sa, Labib, me ki vremem Bondie ki li ete? Mo anvi twa to koz ar mwa, parski sa parol koz ar mwa. Mo le twa to koz ar mwa, mo le to dir mwa, kisannla to ete, papa. To lor sa tronn la, mo anvi trouv twa dan enn vizion lor sa tronn la, kouma to ete, papa. Mo anvi kone to leker, papa, pou to pep. E mo donn mwa kouma enn sakrifis a twa, kouma enn resipian. La, mo enn resipian ordiner. Kan nou pena laprezans de Die, me kan nou pran lasanksion kot sa Bondie la, nou dir, Bondie, mo pa enn vesel ordiner, parski Labib dir twa, Bondie, li krenn nou tou morso lame, li gagn drwa servi nou tou kouma li le. Amen, kouma li le. Me, mo arive konpran, mo gagn drwa dir, Bondie, mo pa le et ordiner. Mo le to servi mwa dan bann dimansion extraordiner. Amen, amen. Me eski to pre? Parski kan Bondie servi twa dan bann dimansion ordiner, sa kalite laenn to pou gagne anver bann dimoun la, to pa pou krwar. To panse to vini, to famous. Non, dimoun kapav trap twa bate, kan to pe pres laparol de Die. To zanfan, to misie, to madam, to bizin veye bien ki pe fer, ki pa pe fer. Parski Satan, so target se to fami. Amen. Vwala. Alor, kan mo lir sa verse de Exode, ena enn plas kot Moiz dir koumsa, li anvi konn sa Bondie la. E nou pou lir li ansam. Exode 33. Alor, li koumans le verse 1. Le Seigneur ordonna à Moïse : Va, pars d'ici, toi et le peuple que tu as fait sortir d'Égypte, et allez dans le pays que j'ai juré à Abraham et Isaac et à Jacob de donner à leurs descendants. J'enverrai devant toi un ange et je chasserai les Cananéens, les Amorites, les Hittites, les Périzites, les Hivites et les Jébusites. Ok? Alor, nou tou ena enn anz. Papa, mo le to aktiv mo bann anz dan mo lavi. Aleluya. Papa, mo le ki to bann anz gerye lit pou mwa. Aleluya. Papa, mo le trouv lavizitasion de, amen, de bann anz. Amen. Mo pa kone nou, eski ena bann dimoun ki gagn anz, lavizitasion dezanz? Lev zot lame. Zot deza gagne? Ou deza gagne? Enn anz li kapav pran enn form imin, li vini. Enn anz, to kapav trouv li dan to rev, dan to vizion. Li kapav pa briyan, li kapav. Zot deza trouv bann, lafason ki zot dekrir bann anz, se pa tou anz ki zoli, briyan. Ena bann anz, ena bann figir vreman diferan, pa lion, bef, etsetera. Boukou zafer ladan ki nou bizin etidie dan Labib. E kan nou gagn sa bann vizion la, e lakou nou kapav pous nou bann anz ale, me nou bizin distinge, eski se lanz de Die? Parski si nou pous li, mo rapel enn madam ti fer enn testimoni, li dir kouma enn gerye, li dir kouma li pe priye, priye, priye dan so vizion, enn kikenn tap laport. Enn gran zean vinn devan li, zean, li pa kler, li pa nanye. Li dir li koumsa, li res ar bouch pli, li dir li koumsa, "Mo'nn vini pou protez twa." Li dir, "Non, mo pa ale." Li klak laport la devan sa anz la. Ena anz demon, ena anz Die. Me li pa'nn konn diserne, parski so laparans, a se moman la, li fer enn gran aksidan. Li rant anba enn loto, me par lagras de Die, li pa mor, me lame kase, lipie kase. Li dir li regrete parski li pa konn fer disernman de so bann anz. Li pous anz ki Bondie inn avoye, parski enn gerye, li priye, me kan anz la vini, li pe pous li. Anz dimann permision, li kouma Zezi, Zezi li pa rant dan to lavi pou nanye, koumsa, li dir, "Eski mo pe tap laport, se ki ouver, mo pou rantre, mo pa pou fors mwa dan to lavi." Dakor? Alor, zot anz, tre inportan, zot kapav dir, "Papa, mo'nn anvi gagn vizitasion de to bann anz." Mwa, mo'nn deza gagne par lagras de Die, mo kone se to bann anz. E se par lapriyer, "Papa, mo bizin enn vizitasion de to bann anz." Mo le trouve kot bann anz la ete, kot zot pe diboute. Mo deza dan lapriyer, kan mo dan lapriyer la, Bondie dir mwa, "Montre mwa Lesintespri, trwa anz pou akonpagn twa apartir zordi." Sete vreman, vreman merveye, merveye. Kan, e lerla to bizin res toultan, toultan aktif. Dakor? Se pa kouma to bann anz finn antann twa ale, to al bwar, to al sesi, to al sela. Non. Fok osi gard lapirte de Die. La nou kontinie. Vous pénétrerez alors dans ce pays qui ruisselle de lait et de miel. Bondie pou amenn zot dan bann plas kot pou ena dile e dimiel. Mais je ne t'accompagnerai pas, mo gagn riye kan mo lir sa, parski mo pans mwa mem. Bondie dir mwa, je ne t'accompagnerai pas moi-même. Peuple rebelle comme tu es, je risque de t'exterminer en chemin. Bondie dir mwa, telman sa pep la, zot rebel kont mwa, mo kapav detrir zot. Bondie osi ena so koler. Li pa koler kouma, me la, li pa kout. Zot avek Moiz ti ale lao lor montagn 40 zour,